Primeiru-Ministru orienta Ministru Obras Públikas atu prepara dezeñu ba edifísiu foun Defensoria Públika. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Tersa ne'e vizita edifísiu sentrál Defensoria Públika, hodi observa espasu sira ne'ebé defensór no ofisiál sira utiliza hodi halo servisu, no espasu ba arkiva dokumentu sira. Iha biban ne'e, Primeiru-Ministru orienta kedas Ministru Obras Públikas atu haree no prepara dezeñu ba konstrusaun edifísiu Defensoria Públika. Defensór Públiku Jerál Câncio Xavier agradese ba Xefe Governu bele haree direta kondisaun sira iha edifísiu referida hodi bele buka solusaun. Ao mesmo tempo, observa iha fatin hotu-hotu. I ohin señór Ministru da Justisa mós iha ne'e, bolu, konvida kedas ba señór Ministru Obras Públikas ohin mai haree, oinsá mak bele organiza tékniku sira mai halo servisu hamutuk ho Defensoria Públika atu bele haree kona-ba teknikamente dezeñu ida ne'ebé ligadu ho be sede sentrál Defensoria Públika nian. Ohin Exelénsia Primeiru-Ministru rasik haree fatin ne'ebé ami tau be dokumentus. Dokumentus sira ne'ebé ami arkivu ne'e, ohin iha kotuk ne'e, poeiras barak. Buat rai-uut, mas iha fatin ne'ebá nakonu. Entaun ami la iha espasu natoon atu rai dokumentus sira ne'e, arkiva sira ne'e. Entaun ami tau de'it iha fatin sira ne'ebé, maski mirá bele han, maibé ida-ne'e maka realidade, mas, no entantu, iha vizita ne'e, vizita ida ne'ebé di'ak tebes. Nu'udar Defensór Jerál, hanoin katak vizita ida ohin Exelénsia Primeiru-Ministru mai ne'e, hanesan signifikante tebes ba Defensoria Públika ninia be istória. Tanba desde nu'udar Primeiru-Ministru até to'o iha nonu governu, primeira vez maun Xanana mai vizita fatin ida-ne'e. Agradese dala ida tan katak nia bele mai haree kondisaun reál ne'ebé ita enfrenta. Durante ne'e ami ko'alia iha média dehan ami-nia fatin fasilidade mak ne'e, kareta mak ne'e, kareta sira aat. Mas na realidade ohin nia mai haree dokumentu sira, espasu ida ne'ebé kolega defensór hamutuk ho ofisiál sira tuur ne'e, fatin ida ne'ebé la natoon. Nia ohin hatete, frankamente, ohin Exelénsia Primeiru-Ministru hatete, rekoñese duni dehan fatin ida ne'ebé la natoon atu defensór sira bele halo servisu ho be seguru no mós ho konfidensiál. Foin lalais ne'e, iha reuniaun Komité Revizaun Orsamentu, Defensoria Públika prevee ona osan rihun 200 atu halo dezeñu ne'e, no tuir planu konstrusaun ba edifísiu ne'e sei hahú iha tinan 2027. Daudaun ne'e, rekursu umanu iha Defensoria Públika hamutuk 116. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.